ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ຫັ້ນເອື້ອຍເພິ່ນເອົານ້ອງງົວມາສົ່ງກັບເຫັດພາຍ ມາແຕ່ຄາລິຟໍເນຍ ຢູ່ບ່ອນເຮັດວຽກໄດ້ຜູ້ລະນ້ອງລະນ້ອງ ນ້ອງງົວສົດໆເດ້ນີ້. ນ້ອງໃຫຍ່ໆ ອອກມາຈາກອັນນີ້ ພົກລະ 50 ຫຼຽນ. ອືຫື ພຸ້ນເດ້ນ້ອງ ນ້ອງບັກໃຫຍ່. ອືຫື ອັນນີ້ເຫັດຖົງລະ 10. ອັນນີ້ ເຫັດແຊບ ເຫັດຫອມ ເຫັດແຊບ ລາວມີຫຼາຍຢູ່ເດີ. ຂ້ອຍບອກໃຫ້ຄົນຮູ້ ລາວມີຫຼາຍ ຖ້າໃຜຢາກໄດ້. ເຫັດຜ່ານ ນີ້ກໍມີ ນີ້ກໍແມ່ນ. ບໍ່ໄດ້ເອົາມາທັງ ເຫັດອີສັງ ເຫັດອີຫຍັງເນາະ ເຂົາເອີ້ນພາສາອັງກິດ ອີສັງ ມາສເຕີ. ໂອ້ ມັນຫຍັງ ອີຫຍັງ ເຫັດອີຫຍັງເນາະ. ໂອ້ ຊິໄປນອດແຄໂຣໄລນາ ໄປທາງໃດລະເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ເຫັດພຸ້ນນະ ປ້າ ເຫັດລາວເຕັມເບິດ ມີແຕ່ເຫັດພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າອອກຈາກນີ້ ເຈົ້າຊິໄປໃສ? ເຮົາກໍໄປອັນ ຕຽມເຄື່ອງແລ້ວ ຢູ່ຟອດເວີດນີ້ນະ. ນ້ອຍ ເຈົ້າບໍ່ໄ ດ້ກັບໄປເຮືອນສັກທີນີ້ບໍ? ບໍ່ ນີ້ແລ້ວ ຂອງແທ້ໂລດ ມີຄົບເບິດ ນ້ອງງົວແດ່ ອີສັງແດ່ ລາວຊິໄປຂາຍແຕ່ລະລັດ ລະລັດພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງງົວນີ້ສ່ຳກັນເບິດບໍ? ມີນ້ອງງົວ ມີອີສັງອີຫຍັງເອົາມາສົ່ງ. ຂ້ອຍນີ້ ຮັບຮອງວ່າ ແຊບ ແຊບ ກິນນຳ ຮັ ບຮອງໂລດເຈົ້ານີ້ລາວວ່າ ໄປເອົາມາຕັ້ງແຕ່ ນ້ຳມັນເຟຣຊແຮງຫັ້ນນະ. ນຳຟາມໂດຍຕົງ. ໂອ້ ໂອ້ ບາງຄົນ ຄົນລາວເຂົາໄປລ້າງຢູ່ແມ່ນ້ຳ. ເອົາອອກຈາກຟາມ ເອົາອອກຈາກອັນນັ້ນໂລດ ນ້ອງງົວລາວ ໃຜຢາກໄດ້. ອັນນັ້ນຫັ້ນມັນກໍຢາເນາະ. ອັນນີ້ ລ້າງ ອະນາໄມ ໄຟເຊີ ລ້າງຟາມ ລາວເອົາມາສົ່ງຮອດນີ້. ເບິ່ງ ເຮົາຊິເບິ່ງເອົາອີກເອື້ອຍ ໃຫ້ຂ້ອຍເບິ່ງອີກກ່ອນ. ນ້ອງຂໍເບິ່ງອີກກ່ອນເດີ ດຽວຊິເອົາ ເອົາໂລດ ໃຫ້ເບິ່ງອີກແດ່. ເອົາຖົງໃດດີບໍ່ຮູ້ ນ້ອງຊິເອົາຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ອັນນີ້ມັນເຫັດ ອັນນັ້ນເຫັດອີຫຍັງເອື້ອຍ ບອກໃຫ້ນ້ອງແດ່. ເຫັດພາຍ ເຫັດພາຍ ບັດເວົ້າພາສາອັງກິດເຂົາເອີ້ນວ່າເຫັດອີຫຍັງເນາະ. ເຫັດພາຍ ນ້ອງຊິເອົາອັນນີ້ ໂອ້ ເຫັດພາຍ. ອັນເດຢູ່ເທິງອີກກໍມີອີກເອື້ອຍ. ບໍ່ ມັນເປື້ອນ. ອໍ ຢູ່ເທິງຫັ້ນນະ ເດ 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 ຢູ່ພຸ້ນກໍມີອີກ ຖ້າຢາກໄດ້ຕື່ມ. ເອົາອີກ ໂອເຄ. ມີອີກບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງອີກແດ່ເດີວ່າຊັ້ນ ເບິ່ງໃຫ້ໝູ່ອີກແດ່. ເປັນລາ ເອົາເປັນລາ ຢູ່ໃນນີ້ອີກ. ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ລາວເອົາມາແຕ່ຕ່າງລັດພຸ້ນໃດ໋. ພີ້ເດເອື້ອຍ ບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງເຫັດ. ປາດຕິໂທ ເຫັດອັນນີ້ແຊບລະຫັ້ນ ຖົງລະ 10 ລະ 10 ເຫັດໃໝ່ໆໂລດພີ່ນ້ອງ. ເອົາມາແຕ່ຄາລິຟໍເນຍລະວ່ານີ້ເດ ນີ້ເດອີກ ເອົາໄປເຮັດແຈ່ວ. ອັນເດເຮີຍ ເພິ່ນວ່າອັນນີ້ຫັ້ນ ຮະ ເອົາໄປຕາກແຫ້ງ ແລ້ວໄປບອງຢາ. ມັນເປັນຢາ ໃສ່ ຕາກແຫ້ງ ໄປບອງຢາ ແລ້ວໃສ່ເຫຼົ້າ. ອ່າ ໃສ່ເຫຼົ້າໄປບອງຢາ ແລ້ວກິນແລ້ວມີກຳລັງມັງສາ. ໃຜຢາກໄດ້ນີ້ເດີ ມີ ເຫື່ອມີແຮງວ່າຊັ້ນ. ອືຫື ຂ້ອຍເຫັນອັນຢູ່ຄາລິຟໍເນຍ ເຂົາໄປຫາເຫັດມາ ອີສັງ ມາສເຕະ ມາສເຕະ ອີຫຍັງນີ້ແຫຼະ ມາ ບໍ່ແມ່ນມາສເຕະບ ໍ? ອີສັງນີ້ແຫຼະ. ເຫັດພາຍ ເຫັດພາຍນີ້ແຫຼະເນາະ. ອັນນັ້ນແມ່ນໃສ່ເອື້ອຍ ເຂົາຈະເລືອກໄດ້ດີ ງາມ. ເພາະວ່າມັນຫອມ ມັນແຊບລະຫະ. ນີ້ເດ ດຽວລາວໄປເອົາເງິນກ່ອນເດີເອື້ອຍເດີ. ນີ້ກໍງາມເດ້ນີ້ເອື້ອຍ. ງາມ. ອືຫື ເຫັດອັນນີ້ລາຄາແພງ. ນີ້ໆໆ ຂອບໃຈເດີເອື້ອຍເດີ. ເນາະ ມາສົ່ງໃຫ້ກິນນີ້ແຫຼະ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ລາວມາສົ່ງຕໍ່ຖ້ຽວ. ເອື້ອຍບໍ່ມາຮອດພີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຂອງແທ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ມາ ນີ້ ລາວກໍໄດ້ເງິນສົດໄປນຳເດັກນຳນ້ອຍ. ຍັງອີກຖົງໜຶ່ງ ຈ່າຍໄປອີກເອື້ອຍ. ຈ່າຍໃຫ້ອັນແມ່ໂຈ້ ແດ່. ຈ່າຍໃຫ້ແດ່. ຮຽບຮ້ອຍ ຈ່າຍແມ່ໂຈ້ ໃກ້ວັດຊິໂປ້ນະ. ຈ່າຍເບິ່ງ ຈ່າຍຂອງເອື້ອຍແຫຼະເລີຍ ເລີຍກຳລັງໄປເອົາ. ຈັ່ງໃດລະເດພີ່ນ້ອງ ໄດ້ນ້ອງງົວແດ່ ເດນ້ອງງົວ ຜູ້ນ້ອງ ຜູ້ນ້ອງ ແລ້ວກໍໄດ້ອັນນັ້ນ. ມີຫຍັງເອື້ອຍ? ມີໄນ ອ່ະ ອີກຄ່າເຫັດເດີເອື້ອຍເດີ. ໂອເຄ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ເຂົາເຈົ້າ ໃສ່ ປູກໃຫ້ຂ້ອຍ. ບັກເຜັດ ບັກເຜັດກໍເປັນຕົ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຂອງຢູ່ໃນລົດລະພຸ້ນ ປາດຕິໂທ ເຕັມໄປເບິດ. ຂ້ອຍເລືອກໄປເບິ່ງໜຶ່ງ. ເກັ່ງຂະໜາດລາວ ຂອງແທ້ເລີຍ. ພຸ້ນລຸ້ນນີ້ ໄປທົ່ວທຸກລັດ. ຄັນເຫັນລາວນີ້ແມ່ນ ອັນນີ້ຕ້ອນລາວໂລດ ເພາະວ່າອັນ ລາວມີເຄື່ອງຢູ່ໃນລົດ ມີເຮັດຮ້ອນ ຄ້ອນໄມ້ ຫຼາຍຢ່າງ. ແມ່ນຫຍັງອີກເອື້ອຍ? ຮະ? ເອົາໃຫ້ເມືອບູຊາກັນ ມັນຫຍັງ? ແມ່ນອີສັງຫັ້ນ ມີອີຫຍັງຂອງດີເດ້ ເອົາເບິ່ງ. ເ ອົາແບ່ງກັນໂລດເດີ. ເອົາ ເພາະວ່າອັນເອື້ອຍຮັກຂ້ອຍ ລາວອັນນັ້ນ ເຈົ້າເພັດຊະລາດ ເຈົ້າເພັດຊະລາດນັ້ນນະ. ໂອ້ ອັນນັ້ນນະ ໃຜຢາກໄດ້ກໍອັນນັ້ນ ໄດ ້ຮູບມາຕ້ອນອີກ. ເຈົ້າເພັດຊະລາດ ເຈົ້າອີຫຍັງແດ່ ລາວຕັ້ງມາຕ້ອນ. ຢາກອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນແຫຼະ ມີແຕ່ບູຊາວັດ ເອົາເງິນໃສ່ວັດຫັ້ນນະ. ໂອ້ ຄັນວ່າເຮົາຢາກອັນນີ້ ເບິດແລ້ວຕິບໍ່? ເບິດແລ້ວບໍ່ເອື້ອຍ? ຊິເມືອຕິບໍ່ນີ້? ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຊັ້ນເດີ. ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານເດີເອື້ອຍເດີ. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮັງ ໆ ໄປແລ້ວນີ້ຫັ້ນ ສົ່ງທົ່ວທຸກລັດໄດ໋ນີ້. ໄປແຫຼະ ວ່າແຕ່ໄປມາກຽມພ້ອມໂລດ. ອ່າຮະ ໄດ້ຂອງດີ. ຊື້ເຫັດ ຊື້ນ້ອງງົວ ແລະແຖມພ້ອມ ໄດ້ຂອງດີພ້ອມ. ມີອັນນັ້ນພ້ອມເດ້. ເອົາບໍ່? ເອົາເມືອບູຊາຕິ. ເຈົ້າເພັດຊະລາດ ເພາະວ່າຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍກໍມີເອງ ເພິ່ນເອົາມາຕ້ອນ. ໂອ້ຍ ໄດ ້ໂທລະສັບມາ ອອກມາເອົານ້ອງງົວ ໄດ ້ນ້ອງງົວ ໄດ້ອີຫຍັງນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ຄົບສຸດ. ເອົາຈັບເບິ່ງໜ້ອຍ ໄຂອອກເບິ່ງຫັ້ນເປັນແນວໃດເອື້ອຍ? ດົມເບິ່ງນີ້ ດົມມັນນີ້ ເຫັດອີສັງຫັ້ນລະວ່າ ເຫັດອີຫຍັງຫັ້ນລະວ່າ? ເຫັດໄຂ່. ບໍ່ ເຫັດ ອ ັນນີ້ລາວເອົາອອກມາບໍ່ເທົ່າກັນເດ້. ອ່າຮະ ນີ້ນ້ອຍ. ບໍ່ ໂອ້ ແມ່ນຊັ້ນບໍ່? ໂຕນີ້ນີ້ໃຫຍ່. ເຫັດໄຂ່. ເອົາ ໄດ້ຜູ້ລະນ້ອງ. ເອົາອັນນັ້ນ ເອົານ້ອງໜຶ່ງ. ເອົາຜູ້ລະນ້ອງແກ. ດີ ນ້ອງມັນໃຫຍ່ໄດ໋ຫັ້ນເນາະ. ງາມຢູ່ເອີຍ. ພໍໄດ້ກິນ. ບໍ່ ໄດ້ກິນນະ ຈັກຄາບສອງຄາບແລ້ວກໍແລ້ວນະ. ນ້ອງງົວສົດໆ ລາວວ່າເອົາອອກຈາກຟາມໂລດ. ອ່າຮະ ໂອ ເຄເອື້ອຍ. ອ່າຮະ ມາແລ້ວຈຶ່ງໂທຫາພວກເຮົາ. ອ ່າຮະ ໄດ້ຈັກນ້ອງນີ້? ສາມນ້ອງແມ່ນບໍ່? ສາມນ້ອງກັບເຫັດຈັກຖົງ? ເຫັດສີ່ຖົງ. ເອື້ອຍເອົາໄປແລ້ວ. ແມ່ນ. ໂອ້ ຈະເອົາຈັກຖົງ? ເກີນ້ອຍ. ໂອ້ ຂ້ອຍຖົງໜຶ່ງ. ເກີນ້ອຍສອງ. ໂອ້ ເກີນ້ອຍໄດ້ສອງຖົງ. ອ່າຮະ ໄດ້ແລ້ວກໍແບ່ງປັນກັນພີ່ນ້ອງ ຜູ້ລະຢ່າງສອງຢ່າງ. ໄປເຂົ້າໃນບັດນີ້ ເຂົ້າໄປເຮັດວຽກຕໍ່ໄດ້ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນມາແວ່ ເພິ່ນມາຂາຍ ມາແວ່ສົ່ງ ໃຜຢາກໄດ້ຫຍັງຕົວຫຍັງ ຜູ້ລະເດັກລະນ້ອຍ ຜູ້ລະຢ່າງລະແນວ ອາຫານສົດບ້ານເຮົາ ແນວແຊບ ເພິ່ນຊິວ່າ ເພິ່ນໄດ້ມາແຕ່ຟາມພຸ້ນ ນ້ອງງົວສົດ ແລ້ວກໍເລີຍເອົາມາແວ່ສົ່ງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຮັບຊົມ. ຂອບໃຈ ຄລິບໜ້າເຈີກັນໃໝ່. ຊິເຂົ້າໄປເຮັດວຽກກ່ອນບັດນີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.